تیری تجوری کا سونا نہیں، دل ہے ہمارا کھلونا نہیں۔ پیسے خریدو گے تم پیار میں، بکتا نہیں دل یہ بازار میں۔ ارے پدا خانہ چیوشی؟ ہاں، چیوشی۔ اسے اپتیا رات آئی ہے، محبت رنگ لائی ہے، اسے دم دم ڈوبا، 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 ڈوبا۔ اے، اما، دم ارے۔ دم ڈوبا، ڈوبا۔ ارے گپا گودا تو شادی کا گودا ہے۔ ہاں، چی ہے؟ ارے بھائی، وشے آئے ہونے کو آؤ۔ اے، کجا وشے لے چونے آلے نے عمران خان لائے تے؟ عمران خان لائے گئے ورا نئے، وار مپے بلے کوچی لائن کا نئے آؤ۔ آؤ، انی چی تو وشی ہر چی دے منا۔ منا مہمانی کو بنائے۔ یہ؟ آؤ نا۔ کئی؟ دادا بال بھائی، سوپر سٹا لوگ نے۔ ایشاں آرتگ انت، کئی تو کار نہیں ہے۔ تکیہ ہے، تو نا ماں ہے، مزن ہے، مت میں آئے گئے۔ آؤ، شری پورا بیاری۔ جی، حیران گئے ہو۔ آؤ، شری، شری۔ چایا پہ تو کارانی بیا، بیا۔ ارے، وہ انی کاران ہے، ارے، بچا، بیا، بیا، بیا۔ ارے، بیا، بیا، بیا۔ ہاں، بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ جذباتی مت میں، اچھا۔ نندے بچا۔ حیدر، تو جندے لوگ تو بتا، بتا، پشتا دار ہے۔ تو نہ سمجھے۔ تو نہ سمجھے۔ یہ بگنی پریشان بھی نا۔ او نا، ہمیں وقت میں تو پشتا داشتا۔ چمپل بچا، یک تو مت نہ ہو۔ یہ چمپل آدھا مت مت کیا ہے۔ منی بلا ہے بچا۔ نند تو، نند تو، نند۔ تو آؤ نندے کو کین برابر ہے۔ آؤ گندے ما۔ ارے بیا، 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 ماسی تئی پہ مہمان آتے ہیں۔ آؤ، ما چایا کرتے نہ گیا۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا۔ ارے چایا بل بیا، بیا۔ اے آرتا تو بیا بیٹا۔ آؤ نا۔ یہ؟ انی ہمیشہ دوسری کے نہیں، انی شمشے گرے میرے پتہ لوگا پہ ادارے۔ بل بلا میں موٹری چیزی دی تو رو۔ ارے اسے کارا، اسے ہمیں گپ جنگا ایسا سمجھے نہیں یار۔ آؤ، دنیا تو ایک بار بہن جدا۔ بھائی۔ یہ؟ تو بہن ہے؟ ماسی نند تو ایک بار تو نند۔ سمجھے نہیں، تو تو ڈائریکٹ کوکا تو نہیں چیا۔ انا، اے۔ ارے ہمار چے ادھر وش نہیں تھی کوٹے ورا کو۔ تو کہ کوٹا دم کو پتہ رند تر دینے کوٹ مودا۔ چتو آت کم کے پاس ذرہ پا کریں کہ کوٹے ذرہ دے کوٹ رام دلے برتا۔ بچا ماسی آچی بتوا ماسی۔ اے، کشی کوٹا کش۔ ارے بارے، بارے۔ تو گپت۔ یہ؟ تو ارے۔ ارے چی مگا پگوش بدارا؟ 50 لکھ کے مالک۔ اے، تو کئی پتہ ہے کہ مالک؟ بارے۔ سمجھے نہیں۔ مارے بارے، ہم دے جا رہے ہیں، بارے۔ ارے، یلدا۔ بارے۔ تو چی کنگے؟ انا من چی کنگے؟ ہاں۔ اسے تو زیر بیار، باندا پدا بلی دوتی بھی۔ یان، یہ رام دل نہیں۔ یا اللہ، ما کوری پجے نہیں، ارے چشمہ ہوئی، چشمہ دوتی ورات رام دل نہیں۔ ارے چو ہمائے، بلے آ نہیں، نی ہلاک کتا، ماتا 50 لکھ کے مالک ہیں، صحیح ہے؟ اچھا، حیدر، آ تو شما تو ہمیں بے عزت کنگے من دارتا۔ ارے رام دل، یہ گپا پریشان مبے بچا، ترا عزت آ تو لازم بے عزت بے، مارا عزت نہیں، ما بے عزت بے، نبے حیدر آ عزت۔ اے نہیں، نہیں۔ عزت جند نہیں بچا مارا۔ آ تو صحیح پوچھے گا، آؤ۔ اے، ادا، اے وہ تو بڈے تگا، ادا پدا دوتیا نہ ہے، ہاں، انسان بے، ماما دلیانا۔ بلے ماسی بڈے کے گپ نہیں، ما نسلی 50 لکھ کے کستے مالکان نہیں، ادے منشتگا۔ اے، ارے بارے۔ چیزے 50 لکھ کے مال کے کہا کرتے مالک اللہ رہتا نا۔ یہ پیر کے زمین بیتگا، کائے کو تگا، تو ہو جا۔ اچھا، باور منا چیز گئے۔ ہاں۔ من اسے سچیں سیدھا کچا دے، ہما جنک کا لوتے، ہما یہ بزیر کچھ کچا مان دے، تو دلین بار مان دی کہ نا کمو گھر پر بزیر نا، من تو انچو لگا تکا دو کنر نہ ہوا تو ہمیں کا لگا تو رہے ہو۔ من لگا تو رہا نہ ہوا، بچا من شمار کیوں شمس کرنا پڑا؟ پر سر پر نہ گپ کرنا چیا۔ آدھا حیدر پئی سنگتا۔ او۔ دیشی یک مسئلہ استے سیرے۔ او۔ ما اس سیرے اچ مسئلہ بھی کچا سجن ودے ہما۔ او۔ پورا پیسے والے کے طرح چے پروا بیگنے بھائی۔ انا تو منا بگو۔ تو دن نشہ مشہ نہیں نہ کرنے زانا؟ ماسی من ترا ہمائیں گوشگے نا، ما پیروکا زمین باغ کتگا نشہ ما یل داتا۔ انا، تو کہ شما یل داتا و شریں چیزے، بلے منی دل انگا جنگے۔ دلیا شک مکن اشی سرا۔ سئے گاڑی رام دلا، سئے گاڑی، اچی ما زیادہ ہوتا با، انگا یہ والا کنگے۔ تو منی گاڑی، منی کاروبار، من لوگ انگا تک نہ نشتا۔ آ، اشی گاڑی ما سوار بیتگے نیتکگے۔ او نا، ما وت حیران بیتگے، وت سوار بیتگے، حیران رام دلے کہیں۔ اچھا، تو رام دلیں بھائی، برابر ہیں۔ اچھا، ہاں۔ مردم مدام یک حساب نبی، مردم چینج کن، ترا بدلی نہیں۔ انا، اللہ ترا شر بکا، بلے منا انگا من دل جنگے۔ ارے دل اللہ شکر ہے، جنگ ہے، اگر دل ما جاؤ میرے، نہ میرے ادھر۔ آؤ۔ آؤ نا، آؤ میرے۔ میرے۔ تو بچا ماسی آدھا ہے، سیر ہرچ مسئلہ ہستے، کرچیں دوک منا۔ گودار، گودار، تیسرا گودار۔ واسطہ یک شر جنے کی پٹ، ہرچی لوٹی ما دیانے۔ گورا منی سے، سرے۔ گورا تو چوتے تگے نہیں۔ آؤ، اسے تئی بھی کوپک سبک بھی تو۔ او۔ او، گڑا شر نہیں، تو کہ چشیں گپ جنے، بلے تو حقیقت بزنی، شر بیتے، پیر کو زمین مبین چشیں کتا، ہاں؟ او ماسی، ما اے نشا جن یلدم۔ نے یلدا تو شریں چیزے، بلے آدا، حیدر و رامدل۔ جی ماسی۔ من نزاناں نی تو جی ماسی کنگے، نی تو منا بے بڈے۔ گڑا چم ترا گونا آکا گو اکشانی کنا تی گونا۔ ہاں۔ انا ماسی تو باور بکن، شی آدے حیدرے، اے منی گاڑی شان دیستا، گاڑی سوار بیتگا منی اے۔ آو نا، صحیح گوشی، گوشی سالوں کی روچ نا، سئے گاڑی گوشی ما کارا رامدل گوشی نہ ہوتا رامدل۔ ما گوشتا تئی سیرے ہر کرچے بھی ہر چیزے لوٹی موتنی مئی دیانے۔ خدا شین تو چوتے تگا نا۔ نہ، اے پیم گوشے کہ راست گوشی، گڑا بزاں لیتی اش کتا۔ ہو بلے، من ترا گوشاں دلیان۔ یقین بکن۔ نہ نہ، منا وہ یقین ہے، یا کہ گپ ہے، منا یقین ہے۔ ایشی سالونکی روچ ہے، سائے گاڑی کا نا، سائے۔ بچا ماسی، منا نی اللہ پاکا داتا، منی نزدیک تریں مردم شما ہے۔ ما شمے واسطہ نہ کن، گڑا کئی واسطہ کنا۔ واٹ نہ، نہ، نہ۔ رام دل وتی جاگہے برابر ہے، ماسی ترا گلیاں برابر لوٹی آو ما دل نزدیک کتا اتکا تئی گرا، شما آتا تئی گرا۔ تو پدا من انگا جنگا شام آ تو نہ، من ترا وہ جانا کہ تو ساری انچی چیز کوتا بیتا، نی کہ تو شر ہے، من ترا چیئے جانا؟ گئے؟ بچا ماسی، یہ دبی تئی قصور نہیں، واقعی ما بیتگا رہن، آٹے ما ایوڑے مردم بیتگا کہ استے آؤ۔ شاہی بیتگا، منچی کار کو تو من جتا، صحیح۔ بلے مرچی باندھا کہ استے یہ چیز ما ختم کوتا، یلدا تا۔ شر کوتا، شر کوتا۔ بلے دلیا ترا اسے با۔ یہ وہ رام دلا چائے بنائیں بدے۔ چا پیرا بل تیاروں میں کارن ہے۔ ارے گڑا برو بیار، یہ؟ کدی یہ چائے ہما تیار تو نگو۔ شکر ما کو تک۔ ماسی چائے بیل، چائے بیل، موسم گرمی میں۔ ارے بلے آج کی پچگا نہ ہے نا، چائے والے ترا چائے میں بیار۔ کارت ہے تیار ہے۔ بس چائے بیل، چائے بیل، موسم گرمی میں رہنا ہے، آئس کریم، آئس کریم بنی۔ تو صدیقی بده مرو جوس کرا کارے ہم تو ورے۔ صحیح اس میں ہے نا، صحیح اس میں ہو۔ جوس والا صدیقی۔ منی گپا گزرا تھا، کہ من کو ڈندا، مطلب صدیقی دیا، جوس پیار سے ملے، اور میں تو چیزیں نا ماسی واسطے بیاری کی ماسی۔ ماسی وہ تو چونے جوس ہے، پاکولا چیزاں، چونے جوس ہے برا۔ بوم سے 20 روپے پیپسی بیار کی۔ ارے پیپسی کم ہو تو شوگر ہے گئے۔ اے برو بیار نی۔ اے بڑے مت میں۔ آدا، منی جا ایپل کا ایپل۔ تو ابھی پیپسی لوٹے گئے؟ ایپل آؤ نا۔ شما پورا تھا گامے سے ہوا تو دادا مطلب میرے اچھی لوٹے۔ ارے ایپل۔ بہت منہ سے ہوا۔ آدا۔ پیچھے۔ ماسی ہم سب کو۔ ارے ماسی کا پندرہ میار بچا، مارا امرود بھی عزت کرے، ماں باپ جگہ نیا رکھے۔ کیا عادت ہے اچھا؟ تو منی پرسنالٹی ہے، بہت سننا نا، آرام دے نا، یہ والا پتہ بولتے نا۔ ارے ماسی پتا پرسنالٹی ہے، چبرا یہ والا نظام، ماسی کے بس ڈائریکٹ بے عزت کرنے کی مردم آؤ، یہ گپ دلا میار بیا۔ جگہ وار مابے نا، جگہ وار کی بلڈ پریشر باری بنا۔ راست گوشتا مردماں، واقعی بندے ء بندے سرا زار کہ خدا ء کس سرا زار نہیں۔ آندا حالا بدے تو۔ کسے؟ تو منگنی کا نہیں؟ ارے بھائی، نئے کوشش جاری ہے، نہ بہ گئے، چون کنے، خودکشی کنے، بلے رام دل والے کہاں ہو؟ تو دگہ نیمی بچار ہوتا ٹائم نا۔ ارے کجا روے؟ افریقہ روے؟ نہ بی نا، ہم تک انگی ہیں، وتی ملک گوادرا بچا۔ آتا، پچھلی بار۔ ہم جان، میں کجا ہوں؟ یکی تئی یکی دلیانے کہ ادرے گے نا؟ ارے ترا آئی جاتی کا نگو ہم پاکولا لوٹی۔ نہیں، ادا نیستی پاکولا۔ بوشن نے گورا۔ بوشن نویتا۔ دیکھ نہیں، کارا نہیں۔ کایا کرے۔ نہیں تو نہیں کوارا ہوگا۔ ما وتی نعیمہ زیرا۔ مارا وہاں چکم کار استے نا، بینک کا کارا کنا۔ بینک کا کارا رکھا مطلب یہ یار نہ بے آؤ۔ انہاں ما کئی نہ کہاں ہے، بس مطلب گوشتا نہیں، ما کہاں ہے، بس جب کدی رہے۔ چوتو رہے، چیوال چیوال دے گی ہے۔ بس تو بے فکر بہ۔ کڑائی بھی آ، کڑائی بھی آ، سچی، مطلب۔ سچی، سچی، مل سچی، صحیح ہے نا، سچی۔ مانگو ادھر ہی ہو رہا۔ بس ٹھیک ہے۔ کہاں سے کھائی؟ جوسا۔ ہاں، ادا گڑا چی گو رحم دل تکے؟ رحم دل گوشی، سیدھا نہ ہو، ایپل میپل نہیں ہے، اسی بھائی۔ ایپل نہیں، چھوٹا ہی دکان ایپل نہیں۔ دکان میں وہ نہیں نا، ادھر نا اچھی رہتی، وہ اللہ شکر ہے کہ ڈیمانڈ کرنے گئے پتا، آئیے کہ دودھ جاتا ہے، ڈیمانڈ مکان۔ آؤ، دے دے تو ارے، وہ صحیح۔ آئیے کا کجا کرنے گڑا؟ نئے ورنی نا۔ ارے گڑا بیا ایسے اے رے، ایک تو شیرکنی مواد چا گیا دگا، بس جوس بھی ورے۔ ارے رحم دل۔ رحم دل گوشی، ہاں۔ شما رو گئے بینک کا، اچھا؟ چیک کا کیش کا نا، شما نے وہاں کائیں گڑا روے، مانگو کڑائی بے نوے گڑا۔ وہ تو کڑائی نام بیٹا۔ آؤ نا۔ ہاں، آتا ہوا۔ انی، انی بیرے۔ کجا؟ مردمے منا یاد اتکا بچہ، مردمے۔ ایا کچھ گپ پہ جاوانا نا۔ ہاں۔ شی منا چکے آوان تو گوتگا بیتا کچھ شانے مردم بابا ما دیر نے کو مارا بے۔ ما آوا سب چلے۔ پورا بیلنس کو ملنے اچھا۔ ارے دوسرا دستا کا پتا۔ آیا ورنی؟ ہاں۔ بیا، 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 بیا۔ ارے، تئی جوس دے رہے ہو؟ گندا پتا میں اتنا اندام نہ جانے۔ ارے، کائیں، کائیں؟ ارے، کجا رو گئے؟ ما وتی کاری رو گئے، تو جوس دے رہے ہو؟ اج جاگی تا کار ہے، وتی کارا بکن۔ ارے، ما انی کائیں، دلیر ما انی کائیں، دیر نہ کن۔ ہاں نا، تئی وتی گوما انچکیں کارے نہ بی، سہ ہفتہ تقریباً وات کتا۔ وہ زیادہ مردم وقت کوشش کن، وہ نا۔ ارے، ما تو برگا تو گھرے تو یار۔ ما تو انچے جاگہ یہ برگا نا۔ ہاں۔ مدو یہ کہتا برگا ہو، آئیے وقت دینے وقت چکا سیدھے جنکا۔ جنکا سیدھا؟ آو نا۔ تو سن ہمشی جنکا سیدھا؟ وشا آو نا، رام دل کچھ اچھی لوٹی، اچھا سی چکا زیرے بھی کچھ کچا وہیں سارے وہ رہا ہے، وہ کچھ نہیں۔ نہیں، رام دل کے دے گے نا، تھوڑے ہم 700 روپے بگے نا۔ آو نا، بلا دیوانے کا پورا کنتا رام دل، بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا، بیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم برابر السلام۔ جوڑ ہے، اچھا، برابر۔ برابر، جوڑ ہے، برابر۔ سلام علیکم۔ سلام علیکم۔ آؤ نا۔ ہاں۔ تو سلام علیکم، چیار تو نا؟ سلام علیکم، اچھا، سلام علیکم، جاتے گپ جنگی آؤ۔ کون گپ جنگی؟ بارے ہمارا الگ گونڈو گونڈو سیر داتگا، نہ داتگا۔ گونڈو اللہ شکر ہے، تمہیں پاچے کتی سیر داتگا، ہو۔ آوا مارا بھی یار نہیں، بات من ہوا۔ وہ ہم سے چک بیتا۔ آؤ نا، بل تو جگہ جنکو ہے، وہاں گئے مدرسہ کو رہا۔ ہاں، انگا مچے شریں مردمے برسی، مردمے ایشیا بدا، نہ کہ تی کوپگا سوب کنا۔ ارے گڑا مارا۔ مالے تو مردم پٹگے تو۔ آؤ نا، مچے آ کہ برسی نا شر نے۔ ارے ما شر نہیں گڑا، ما بھی مردم ہے نا، مارا بھی لوٹی سیر لوٹی مردم پٹگا کیا، ما اس کا ذکر آت کے گڑا۔ مردم پٹگا سیرے واستہ۔ آؤ نا۔ اے بچا، اے، مستر صحیح پاپا نے۔ تو چوبے پرے۔ گپ کا، گپ کا۔ انی تی پٹ مانا نا۔ آؤ، صحیح سے آؤ۔ بچا سلامت۔ ہاں۔ من پٹگا آدھے واستہ دشتارے۔ آؤ۔ آدھا ماشاءاللہ محنتی ہے۔ محنتی ہے۔ محنتی ہے نا۔ صحیح سے آؤ نا۔ من گوشا اگر تو وتی جنک ایشیا بدیے نا، تو بھی آباد بے، ای بھی آباد بے، اور صحیح بچہ سے۔ من بھی آباد با۔ صحیح سے۔ اینی گپا تو جنگا یلہ دا۔ ارے گڑا گپ کجا بے؟ ہاں، ہمیں چیزا ہے نا۔ گڑا اے گپے واستے بھی نہیں، میں میرے بیچ کا بے ہے۔ وہ نہ بے نا۔ لوگی یا بے، یا چرے جاگی یا بے، مردم یا گپ ہی نہیں تھی۔ لوگ جنین کا اچھا، مارا ہاں، تو جنین نے۔ مسئلہ کرے نا۔ اب ماسی دلیان گپے جندا گودار گئے۔ نہیں۔ گڑا۔ تئی ماسی دلیانا انی یک رشتہ تی واستہ پٹت، آودا چون بیت زانا؟ ارے آ شریں مردم نہ بیتگاں چا، آئی ناکو گوشے چیڑی؟ گڑا۔ آؤ۔ نہ ترتا چا؟ آؤ گلاس تے آؤ۔ چی؟ چی آپ ماپ نے برو، آؤ۔ چی؟ گڑا چوکا چوندا آپ دے گا نے۔ بچا مستر من نیا تی چوکانی۔ مستر ما تی چوکانی نیا۔ ارے اے گڑا جن گڑا میں مردم ایشی بات چیز ہے، گڑا ہمیں گورے مردمانی داماد کیشی بند ابک چنا نا، میں گورے شریں مردم نہ دیرے گڑا۔ آؤ۔ اور پر اندر گیرو ہے۔ من گوشاں گپا گوشتا، ایشی ء چہ ترا شریں زامت نہ ملی؟ نہ ملی بچا، پوریں گوادر ء پد۔ ایشی ء چہ من شریں زامت نہ ملی؟ نہ۔ اڑے بابا، ای من گوشاں، ایشی ء دئیگا چی نا؟ ہاں۔ من جنک ء مرد مرسی۔ تو ای دماغ تو زانے چونے مت چو۔ بکواس مکن، دماغ کا۔ دماغ ء دے، دماغ وا ٹکنے۔ مزہ نا۔ ترا ما گوشاں ادا۔ ٹیوشن ادا والا۔ شر نبی گڑا۔ جنگ بھی تو ما اشتر کہ تو سیریس، ای گپ تو سیریس دیر گئے۔ مست مذاق کنگ ء۔ ارے مذاق ء جاگہے، قبرستان ء تو مذاق کر۔ رشتہ و اے والا مذاق گپ ہے۔ نہیں۔ رشتہ مذاق ہے نہیں، بلے ما چھوٹو اسے پادم دما کرا ارے مکا۔ ترا بارے گتگ ہے، ترا بچتی دالا بچا چکا پر کے گودا گپ جانا۔ تو پرچا پادا، ترا سب پادا دما کرا مکا پادا۔ چھوٹو پادا۔ پادا، پادا، یہ نہیں کھا رہے دندے۔ ادر مانی تو پاس۔ اچھا تو۔ ارے جی، یہ نہیں گپ مت ہے۔ ادر لگتو آوا، لگتو آوا، ٹھیک ہے، ادر ٹھیک ہے نا؟ یہ تو جان سلامت ہے، ادر کمیاں تو یہ گپ نہ ہے یار، نہیں نا۔ گپ نہ ہے، اے وڑے گپ مزہ، بڑی دما کرا مکا، بتا بتا سارا تے مارا چی پر کسے۔ تھوڑا ماں تارا چاہ رہا ہے۔ اے وڑے گپ جانے۔ وات پورا بڑے آدمی کا بتا دھندا بگا آدھا آدھا بگا۔ ادھر ترا موشا، اے وڑا گپ جانے۔ تو شدی برو۔ ماشاء برابر تو نظیر تو جنگ و جنگ مردم مردم نا۔ ہاں۔ ہاں، کلیئر کو تو نظیر تو ہے۔ جذبات نظیر مدینہ، وہ گٹا و مگے نا۔ گٹا نگرا چھوٹو پر تو کا گٹگیر کی گپ تو مردم بڑے بڑے باشن لوگا بنوانا تو کہے؟ ہاں، کہے؟ آؤ نا۔ بڑے باشن لوگا پر منی باشن لوگا کے نالو ہے تو تی مستر ہوتے۔ بڑے مالو مستر ہوتا تو نظیر ہے نا۔ نظیر نے تو کلمات بھی دے تو بھیا، یہ اچھی بھی اللہ کی نہ کرو تو جمپر کرنا تو بڑا بڑا بھیا بات ہے۔ بیٹا تو کچھ لگتا ہے تو یہ تو کیا؟ بلے مان کے کارا مشین تو بڑا مردم سے بڑا مردم سے ارے۔ شری برادر۔ ترا یاد نہ، ترا نبک کا چون جا؟ نبک پہلے بنا جا۔ ہمیں ورا پھوکا کا لٹ ورا نا۔ ورا پہلے لٹ ورا، تئی دست میں لٹ نہ ورا۔ پتہ گیر ہوئے۔ گرے ورا، گیر تئی ورا۔ دست میں لٹ نہ ورا۔ پھر سے برو۔ تیرا سمجھے لٹ ورا۔ پھر سے برو۔ پتہ ہو گئے ہو، چاہ پہ صحیح ہوا نہیں نا۔ بلے منی کر میں برو۔ آؤ برو، برو۔ ہو جاؤ۔ برو، برو، برو۔ برو، برو۔ برو لوگ۔ چمپنا دیدگا روگا بے چارش برو، آدمی کا ایک بجے بچا تو معلوم بھی تو چھترے گڑا آدھا چھترے بچا۔ ترا موشا ماجی مکا تو برو سیدھا بے دماغ دیکھتا مدے ہو۔ دیکھتا۔ ایسا سمجھے سمجھے سمجھے۔ مطلب دیکھا مدے۔ دیکھا مدے، کرایہ برو۔ بلے اے وڑے گپ آئیں تے نہ جنے، ہاں، مشتر گوشتا۔ چونے گپ جتا گڑا؟ چونے گپ جتا، تھاؤ تھئی ہو من نشتے واسا دیرا۔ آ، چوکرا گھر مانگا اتنے دیلو کا کہے کے۔ ایسا صحیح ہو۔ کہے رو، پر تو ماں ترا چ مجبور۔ پیدا ہچ مگو، شما زمین چتگا بچا۔ او، ما چارگانی اب۔ سک جذباتی نگندے، ما کوشش ما دوئے، دوئے مسلم تک بھی دوسری مانا مزہ آؤ۔ میں کہ دوئے نام گرتا تو آؤ نا، دوئے نام مگے تو لگتو ہے۔ ادا ما تو سب تو۔ منا وتا۔ چارا تو یا کوئی۔ ما چارا، اے وڑا مگوشے ما دوئے، دوئے نا۔ ہاں۔ مارا شکین دے امکان تھا یلنا۔ تو یا پجا نا یار، کیا سچی ہے مردم ہے۔ آؤ، آؤ۔ بہتر نہیں پائے گندے۔